Abten ge Dil Pecha bo odo gonam ne ngo heka he tren la duye lo ke, ngo Godak Yapen. Ngok nampom bo Godak nampom. Ke Godak Yapen ne la ngo ke Abten ge duye ne anyen heka tar ne la. Ke odogo la eren me tanging molo ke hatla. Tanging molo hatla ke dom nama ye Abteni donama kubu ke bak peto. Bak namam ne Dil Pecha ye yolo kola Abteni pa ngok ke hem mola tanging molo hatla donamo ke bak penam ke. Am ne nam ap tela ke odol menge kuba mer kum ne. Hoye ke prab ke am ne badan le ya ne me koba gelda. Gelda chiu pem tela jukur kuna kubu gaeng kila gamla monamo ke. Hoke ye, hoke Abten la Dil Pecha bunyi. Hoke sebe ge raklo ye. Ke di Abten ye ke dolig la kar patala akam ke kirum ke ga yik stela. Tupum pep kum bagla ye la sebe nam begleg la, sebe nam begleg na. Hoke sebe ye don duk bo kuna usi bak te indo. An ho ye, an hom ne ke tuche magam bok bet kula cheper geri ku bom ne. Jotap pat kula. Sebe ge hupuk am ne bol hurbum tala, belak lekin cha kuna an la ya, ab la ya, nge papa sit kula. Dil Abteni bagla ye kula. Oke nama ke Dil Pecha ye se ten yolo kula lo. Chi hem mola bak punam ke. No ngo moka ya dare en boy ya. Oke rina ma bagla ye la sebe raklo ye. Sebe raklo ye ke bagla tere na mempa, bagla dayo tela, bukduk lo tela. Oke tukum ne, oke yarom tukla nyiru nyikom te tin tar mes kama lo hem men boy ye. Tukum ne ke, tuku ye ma ye ngo us bene tar kunama. Ma nom ngo likul puluk tar ne. Likul puluk tar ne ngom ne jila bon. Ham nyalo manam chag lai la ip la monam ke mop ke. Ham motla. Oke ye Abten la Dil Pecha bunyi tin chechre tar popro men bo ye. Men bo ye. Ke Abteni Dil Pecha erekam ne baglen na. Hik kun ne bagl ngur le peto. Abten bagla el dopa. Bagla el doram ne ke Dil Pecha ye. No ten na ke nyem ate chigik mi uri nya dongo yo re apama. Abga hilo padlo mela yelo ngo tanam na numdum nam jam itla toblak pama ke. Ngo kam hem mokare en boye, nyem nam to tanam ke chirt kula nyem am tosak am tosak mo kunam turik toblak monya tukula mola. Hem ke mon mai kai mani kini. Hem rila ke Abten ye rigri tam le ri ne. Hem ri kuna hingkum hingkum lai kula. Hini kuma en boye. Oke sebe ye si mi murdo. Abten ye ke hem ne di ke no. Ke no ten no. Karka to no rek petar bo karm de bo. Ke nge ge kukdum ke palo ke patin tukula bo takap tukula. Tolo solo dolo ge kota pagen puko. Pagen rikum ne. Pagen rikum ne tolo ke bolo ke supu sulu bolo ruluk tala ko rikunam ne. Koche takam melo ye ke no hajigo, no hajigo, no hajigo kuna. Minya kuna. Hem men bo ye abteni ye ke dunyi ye nyana supu sulu bolo atom bolo ruluk takunam ne. Hem ne hinjigu tu bet kula sikin ngo alam kochek buru deg nye redna. Ke hem men boy. Ke hem ne hinji tu pakoluk lai. Hem ne uji nyelo chai kukan, uji nyelo chu kunam ye. Ke uskoro baro go e ala. O a go uskoro be us bere nu la ya. Ke no a yolo ke ngom ni kini apteni nam a ke. He bolo ke nog anam ne apten do de la men pa teka men. A men pa nama amuyo amuyo. Mini kini apten sirokum ne doma nama. Hem min la i. Hem men tela. Hoke ye ke he bolo ke lek sam katam to. Lek kon mamba ju kon ngok mo lek kon nama jang no malo hem men boy. Ho ke ho nemu molo at ko ka na nemu molo ala kula. Hem re na nyem am ne ke apteni dogomam hichaji, opom hichaji, moram ne. Dil pachai, ten nyem yo bulam. Ngo kojo nye dod mare. Hem men ere na. Hoke ye ke rikchikam ulum bechan, ten nyem ulum yom becha kem molona. Hem men bo ye ulu pul dono, usu disagream ne. Hoke ye ke ush disagream ne dude ad kemam. Ho nyem ye ke dude kapa mak mem. Ho abteni ye ke bichal char nam alakam patukula. Ho ke ye abteni ye ming kun ke pamak pa ke kod bolo chegok dego gugluk lukula i. Gugluk kuno ho ke nyi ho ke dil, ke tintar nyi mes kama lo, dil, hem men bo ye. O ke nyi po nama a bagla ret kulai. A bagla ren bom ne. O ke, a bagla ren bom ne, al po bagla ila. Al pom ne, bagla ila o ke, am ne humak la i dopa. Ho ya ya ngo am yo mok dem yo mok dem. Ho anna chap ko. Ngo a le chegre ga dopa ga ngo a lak chegre ga dopa ga. Hem men na i. Ho ye ni pon anna ye. Ko naka chayep tala udu du tapa me ngu e du sinam ne ke. Ke bak matala a ke na. Truk ruk kol paka kojok ko ngok a iding gujang mani ba. Hem men boy ke tamak sape ye e chum ne ne bet kula. Ke minle mingla re kuna abteni ege gi bum na amnya da abt ko abla kuma. Abjik kuma. Hem ri kuna porok ke ye. Abteni ke nemu dersil peja. Ke terdag dala aptom ochubu ak ublek tuklai. Ochubu ublek nama ye. Bolo ke abteni padagade, padagade ke chegok dego guglek pulek tuklai ya. Pulek riam ne. Pulek riam ne ke abten gerek lam bo kamlo. Ke nungo nam telo. Tum orle peja, orle peja en boye. Ngi al lokop ba e. O ke rode gede tim oram ke rode gede ronam ya. Alam ne rokot ro matale si lokop dan si ke e. Amri na hokus hokre.